Ha dynnargh dhe'n diwettha towlen an vledhen, hag an mis ma yth eson ni dhe Wodrevi, ottena an enys. Hag ytho, pyth eus y'n dowlen? Wel, an mis ma yth eson ni ow mires war-dhelergh dhe'n vledhen, hag dasweles nebes a'n hwarvosow mirys. Dy' Mergher, 3a mis Genver, orth tardh an jydh. An hager awel dhe Borthtreth. Awos krevder an mor, rann an fos porth a veu distruys. Hag yma re ow leverel y vos awos tonn bras, hag yma re erel ow leverel y vos awos an gwyns krev, ytho ny wonn. My re glewas y'n termyn eus passys, pan nyns esa meur a ober dhe'n oberoryon yn glow, a wrussyn spendya aga dermyn ow lenwel an tell y'n fos, mes lemmyn yth yw gesys dhe godha. Ytho martesen yth yw dos ha bos nebes gwann. Lenn ow karvenow hag ober danvon eth an mor. Rag juthi parys Kembras orth dres or a Borthtreth. Morn milyow tonnas kemerys gans tramfordh an bal. Gans otysa dhe Cuba gweles Kernow na moy. Omma ni syv kelkys gans blenyow a ganor gwynn. Pry gwynn ynten agan tir devenys dres an bys. Hwegh deg pymp mil tonnas pub beth yn ni ra palas. Porth Meur West yth a war linen hynn, Syon Mor Kernow. Agas treser yn Kernow, yn Afrikasko. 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 Yw gorrys dha deveryon a vallya wes ryb Gwener. Hynn Syon Resrudh dar an chas dhe vora gans mordydh. Martesen ow treylya hag an fort yw gyllys. Dell gov prys a stenn dhe'n les yn Heyl an Rostrongos. Pygel dres an mor orth tri hans meter dhe'n trigys. Servis war an tir grawani breth dhe gonserva. Kewsel dhe Nordegens an dor a grafyn y ve. Hag y fordh nyskerys, gwreg an ha dres an mor a lon. Agas treser yn Kernow, yn Afrikasko. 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 Treser, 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 treser. Agas treser yn Yma edhom kavos nebes arghans moy. Yn kynsa, oll arghans o privedh. Mes drefen bos neb problem gans an konsel ha gans an park retail, an arghans lemmyn yw gyllys. So, yma an Vorladron Kernewek, Peldroos Truru, pennskol, nyns yw pennskol, Kolji Truru Pennwydh, ow hwilas 6 milvil. Nebes arghans y'n termyn eus passys a veu ambosys gans an governans. So, martesen an governans a wra pe an 6 milvil, ni a wayt, po neppyth dhyworth Konsel Kernow, po ynter an dhew. Mes res dhyn ni kavos neb arghans dhyworth an arghanti poblek, henn yw an dra. Ober re dhallathas yn unn gervya penn Peran war dhelow nowydh. Yma David Paton ha Stéphane Rouget ow kul delow an sans rag gorra dhe Nans an Sens, po La Vallée des Saints, yn Breten Vian. Peran y honan yw gwrys a rowan a Gernow. Byttegyns, growan Iwerdhonek a vydh usys rag y ven melin, ha growan Bretonek a wra y sel. Ymons i ow pareusi gool dhe leverel farwel dhe'n delow, hag ev ow tiberth Kernow dhe'n 10ves mis Me. Nyns yw kemmyn gweles ergh down yn Kernow. Byttegyns, orth dalleth mis Meurth, gwynsow yeyn dhyworth Siberi a wrug metya bys a ayr tomm ow tos dhyworth Europa Soth. Tewedh Emma o hanow an hager awel. Erghwynsow a hwythas ergh a-hys Kernow, ow kasa lenn a wynn yn pub sorn. Ni a rekordyas hemma war valegva pellwolok an Gernewegva yn Kammbronn. Ytho, dell welir, yth esa awel euthyk orth dalleth an vledhen, mes lies hwarvos da ynwedh. Yn mysk an hwarvosow an gwella, yth esa delow Peran gorfennys omma ha kemerys dhe Vreten Vyghan ha gorrys yn y le. Ottavy, Sean McBride, obma dhe Borth Peran, hag yma meur a dus ow kuntel rag an keskerdh Sen Peran. Ottomma Paul Hodge, Sen Peran nowydh. So, ytho, fatel yw bos Sen Peran, Paul? Wel, marthys da. Ni yw nowydh dhe'n bluw ma, Peran yn Treth, yth eson ni ow trigys orth Lambrigan. Ytho, wel, yth esa gwagla rag an soodh ma, ytho yth yw da. Eus meur a Gernewek yn gwari? Na meur, drefen nag eus gwari. Hemm yw keskerdh yn hwir, ha pyth a vynnav vy gul yw kewsel Kernewek dhe pub huni omma, hag assaya kavos pub huni orth an kowsji, hag ynwedh orth an eglos kellys. Mes, yeah. Yth esov vy ow kul rann Sen Peran, trigys yn Kernow rag lies bledhen, ha gans henna oll an Iwerdhonek yw ankevys, ha my a yll kewsel marnas Kernewek. Ytho, piw a wrug an dillas? Wel, hemm yw an Trust Sen Peran, restrys gans Eileen Carter. Hi a wrug restra puptra omma. Yw hedna poos? Yw, gwrys a veyn yw, yw euthyk poos. Mis Ebrel, ha Pennseythen Gernewek a dhehwelis dhe Dewynblustri arta. Moy es 100 klappyer, studhyer ha dallethyer a dheuth warbarth yn ostel Sandy Lodge, le mayth esa dynnargh gans Loveday Jenkin. Wel, gorthugher da, pubonan. Ass yw da gweles bagas a dus omma arta rag omlowenhe yn agan yeth Kernewek. Henn yw agan bennseythen, an bennseythen Kernewek, henn yw le hyllyn ni kewsel Kernewek oll an dermyn, mars os ta freth lowr dhe gewsel Kernewek. Gwra assaya, mar nyns os ta freth lowr dhe gewsel Kernewek oll an dermyn, gwra leverel pyth a hyllowgh hwi. Dy' Gwener y'n nos, ha'n bagas Kernewek an Hay a dhasperformyas gwari a-dro dhe dus bal. Stephen Penhaligon a gomendyas an gwari. Res yw dhymm displegya tamm a-dro dhe'n gwari, dell dybav. Mes ni yw klass an Hay. Ha gans kummyas Will Coleman, selys yw agan gwari ma war ton an Jynn Den. Tus Val Karrek Kernow yw hanow an gan. Ha hwi a wra klewes an ton ma, kenys gans an warioryon dres an gwari. Yn bal downtown avel nos, William Craig o naw y oos, eth ow hwel yn studio blos, den bal Karrek Kernow. Hanter wosa 4 yw. Yma an howl ow sevel skon. Res yw dhis sevel dha honan. Byttiwettha, nyns yw ygor an skol hedhyw, a vammik. Hanter dy'gol yw. Ny wre'ta mos dhe'n skol na fella. 9 bloodh os lemmyn. Ogas ha tevesik os ta. Hedhyw res yw dhis dalleth ober an den bal gans dha das. Nyns eus dhyn gwydhyow a hwarvosow y'n nos, awos bos an den kamera re vedhow wosa dydh bysi. Yn arbennik awos ev dhe oberi yn tiwysek, yn unn fylmya an kynsa dyllans Jackie ha Jerry y'n kethsam dydh. Wel, henn yw neppyth a dheuth dhe driga yn Northampton dre beswar bledhen. Dydh da, meur ras dhis ow tos omma rag klappya genen hedhyw. Splann yw dhe vos. Lavar dhyn neppyth yn kever dalleth Kernow y'n Sita, mar pleg. Dell wra oll hwedhel da, hwedhel a Gernow y'n Sita a dhallathas yn diwotti byghan yn kres a Loundres. Dy' Sadorn, hag yth esa klassow rag tus freth, dyskys gans Ken George. Hag i a-dro dhe bymp. Ha klassow erel rag pub nivel a Gernewek. Peder, martesen ty a yll ow gweres omma. Yth esa moy a glassow ha kerdh bys dhe Borth, ledys yn tiwyethek. Hag ena, dy' Sadorn y'n nos a dheuth an nos fer. An Pennseythen Gernewek yw chons rag Kernewegoryon dhe guntelles warbarth, owth eva, ow tonsya, ow tyski, ha moy ages henna, ow kul kemeneth. Prys yw rag delow Sen Peran mos dhe Vreten Vian, rag bos an 100ves delow dhe Nans an Sens. Hag yn gis hengovek, a-dhelergh jynn ethen, a Lannvab, dre Bennrynn ha Ponsharden. Hag yn Aberfal, bush bras a verdh a wrug kerdhes ganso. War Gay Chi an Doll, yth esa marghas gans stallow an Kowethas, Agan Tavas, krampoth, ha korev bregys yn arbennik. Yth esa kanow yn Kernewek, hag yth esa Hevva ow tonsya. Sen Peran a spenas an nos war an gay, hag a-varr dy' Sul vyttin, yth esa garan Macsalvors ow halya an delow war flour La Nébuleuse, skath wolya hengovek Bretonek. Must have had a connection. Diwettha, yth esa bennath gans Epskop Chris ha Ken Boullier. Awos an dhargan, ny wrug Sen Peran gortos bys dhe dy' Gwener rag diberth dhe Vreten Vian. La Nébuleuse a dhiberthas a-varr. Mes herwydh an towl, an skath a drehedhas Pempoull dhe 6 eur dy' Sadorn yn gorthugher dell towlennys. Yth esa bush bras a dus ena, hag yn arbennik dew sans, Konan hag Azenor, mamm Sen Budok. Yth esa piboryon Vretonek ow seni y'n skath, hag yth esa bagas Sonerien Da Viken ow seni war an kay. Wosa solempnyans yth esa fest-noz war an kay, mes yn gwettha prys an gewer a dheuth ha bos glyb. Mes hwath yth esa an Bretonyon ow tonsya. A-gynsow, Gorsedh Kernow a restras Pewasow Dylloryon Holyer an Gof rag 2018, yn le mayth yw deklarys gwaynyoryon rag lyvrow dyllys an vledhen kyns. Synsys o an solempnita rag an kynsa termyn dhe'n Gwithti Riel Kernow, wosa galow dhyworth Ian Wall, lewydh an gwithti, neb a ros dhyn dynnargh tomm ha lowen. Dynnargh dhywgh hwi oll. Splann yw dhe vos omma yn Gwithti Truru, Fondyans Riel a Gernow, rag Pewasow Holyer an Gof. Y'n le ma, nans yw 90 bledhen, towlennow rag an kynsa Gorsedh Kernow o dadhlys, ha martesen, mars os ow klewes yn ta, ty a glewas Morton Nance ha Jenner hwath ow kewsel. An Kuntelles a veu synsys yn Kemper, tre fest koth ha fest teg. Fáilte romhat go dtí an Chomhdháil Cheilteach. Croeso i'r Gyngres Geltaidd. Degemer mat er C'hendalc'h Keltiek. Fàilte dhan a' Chòmhdhail Cheilteach. Failt erriu dys ny çhengaghyn Celtiagh. Dynnargh dhe'n Kuntelles Keltek. A-dro dhe 40 person eth warbarth a'n hwegh bro Keltek, rag konsilya, keskewsel, kana, keskowetha, hag omlowenhe. Yth eson ni omma yn Kemper yn Breten Vian, rag an Kuntelles Keltek. An tem an vledhen ma yw an media sosyal, hag yth esa tus diworth an hwegh bro Keltek ow kewsel yn kever media sosyal. Ha iloryon diworth an hwegh bro Keltek. Matthi ab Dewi a wrug presentyans war an desten a-barth Kernow. Yth esa dadhel war an desten ynwedh. Éditorial, c'est tout ce qui parle de la Bretagne, de la langue bretonne, des Bretons et des Bretonnes. A-der henna yth esa ober shoppa kana. Tro a rann an dre, henwys Locmaria. Yth eson ni yn rann goth an dre Kemper. Ha res yw dhyn dos omma war kyttrin servis. Ha kynsa prys dhe usya kyttrin servis yn Kuntelles Keltek, martesen. Ha, wel, splann yw omma, ryb an avon, ha ni a vynn mires lemmyn orth an gwithti omma. Ha meur ilow. Yth esov vy yn Nans an Sens, Breten Vian, rag devedhyans Peran. Wosa mora dhe Bampoll, Peran eth war-dro, oll a-dro kres Breten Vian. Lemmyn prys yw rag y worra yn Nans an Sens. Yth esa Bagad Boulvriag ow seni ilow ha Peran ow kortos war an kert rag y dhesedhyans a-vorow. Ha lemmyn an termyn rag Bardh Meur nowydh, Melennek, a dheuth dhe Omborth Kernow. Hag enorys o Melennek ha parys rag bos Bardh Meur rag teyr bledhen. sewenus yn apposyansow Kernewek, apposyansow WJEC keffrys hag apposyansow an Gesva. Ha lemmyn my a garsa pysi Bardh Meur, Mestres Elizabeth Carne. Dydh da dhywgh hwi oll. Pur lowen ov vy bos omma hedhyw rag ri dhywgh testskrifow an apposyansow. Marthys yw dhe weles niver mar vras a dus ow seweni yn apposyansow Kernewek an vledhen ma. Ny allav vy y grysi, mes nans yw 40 bledhen my a wrug an apposyansow na, an Gesva. Pur dha yw bos an yeth Kernewek ow tevi hwath, ha my a wayt moy yn termyn a dheu. Lowen ov dhe seweni apposyans ha gweles lies persons gans testskrif hedhyw. Keskusulyans a veu synsys dhe Dremogh y'n mis eus passys, dhe vires orth testennow divers a Gernewek. Skians a veu restrys gans an Akademi Kernewek, ha pobel a woslowas orth arethow yethoniethek hag istorek. Myttin da, lowen ov dhe vos omma. Professor Rob Dunbar a Bennskol Dinedin a dhallathas an keskusulyans dre gewsel ow tochya policis ha laghys yn bys Keltek, Europa ha Kanada rag yethow byghan. Otta ni rag an 40ves gool Lowender Peran, and puptra ow hwarvos lemmyn, yma oll an donsyow dyworth an bagasow Keltek, yma ilow Keltek, hemm yw gonisogeth dhe Gernow, ha gonisogeth puptra a-dro dhe bys Keltek. Henn o lewydh an gool, Merv Davey. Yth esa ev ow komendya an diversita a daklow dhe vos gwelys omma. Dhe wir, yth esa neppyth a les dhe bub huni. Veu hi bledhen pur veur hy les, ha ni a wrug rekordya album yn Kernewek ha viajya a-dro dhe Europa ha dhe Breten Veur hag Iwerdhon ha, yeah, veu bledhen marthys ow prederi yn kever kekemmys a dus a wrussyn ni seni kanow Kernewek dhedha, ha fons i oll ow donsya ha kana genen keffrys. So, yeah, veu hi bledhen da. Wel, ass o 2018 bledhen marthys da. Ytho gwren ni gorfenna an dowlen gans nebes ilow, ha rag an diwettha, yma diw gan a-dhyworth an gorthugher synsys rag launch lyver nowydh a-dro dhe Brenda Wootton, hag yn kynsa le, ottomma Dalla. Hag yth esa Gwenno ena ow kana kan Brenda Wootton ha Dick Gendall henwys Clegh. Ha rag kowlwul an dowlen, ottomma Keur Heb Hanow gans karol meur y vri yn Kernewek. Agas gweles yn 2019.